Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ми тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднаӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Колхоззэз заптӧны турун. Кытшӧм удж талуння лун кежӧ керӧм? Музейын оссис енӧж увтын выставка. Мыйӧн сія лоис кар понда вӧвлытӧмӧн? Карын лоасӧ лӧсьӧтӧмӧсь виль арт-объекттэз. Кин и кытӧн нійӧ керӧ? Юрла посадын кватьӧт пырся ӧксьӧ «Русский остров» нима фестиваль. Талун рытсянь округись, Пермскӧй крайись оліссезӧс виччисьӧны Юрла посадын. Паськыт вежалунся программа, кӧда коста пондас туйны не дзир гажӧтчыны творческӧй чукӧррез да гармонисттэз выступленнёэз коста, но и ытшкыны турун, пуны черива да чӧскӧтны ӧм туруннэзісь лӧсьӧтӧм чайӧн, видзӧтны да небны кужись киэза морттэзлісь быдкодь аскерӧм изделиеэз. Фестивальлӧн гӧссез понда лоас лӧсьӧтӧм палаточнӧй городок. Ашын жӧ асывнас медодз лоас чулӧтӧм творческӧй чукӧррезлӧн шествие и дзир эта бӧрсянь народнӧй творчестволӧн фестиваль-вермасьӧм. Лун сьӧрна пондасӧ чулӧтчыны традиционнӧй площадкаэз: «Звени, коса», «Травушка-муравушка», «Молодецкие забавы», «Веник в бане господин», «Квасный квас», «Частушечная», «В гостях у Юрлинки». Корӧны Юрлаӧ быдӧннысӧ, кин радейтӧны культура, сьыланкыввез да народнӧй гажӧтчӧммез. Округись колхоззэзын заптӧны турун. Удж пизьӧ ой и лун. Кытшӧм уджжез чулӧтчӧны Кудымкарись «Россия» нима сельхозпредприятиеын, эта йылісь одзланься сюжетын. Одз асывсянь сёр рытӧдз колхозісь видззез вылын уджалӧ техника. Кытчӧдз погоддя сулалӧ бур, абу жар и озӧ кисьтӧ зэррез, колӧ заптыны турун. Уджалӧны быдӧс бригадаэз. Кытӧнкӧ турун ытшкӧны, а Шадринскӧй да Степановскӧйын лӧсьӧтӧны матісь кадӧ пӧднавны медодзза силоснӧй яма. Пӧднаам первӧй яма, уже неделя уджаам эта ямаын, ямаыс потому что ыджыт, 3,5 тысячи тонн зелёной массаыс уже воктіс, 336 гектар вылісь. Уджаам с утра, с раннего утра до позднего вечера, механизаторрез. Дружнӧя уджаӧны, это обеддэз, ужиннэз вердамӧ, прямо на поля привозим. Ойнас трамбуйтӧны ямасӧ, то есть круглые сутки ямасӧ, чтобы быстрее игнавны. Чтобы эта ямасӧ игнавны, кыным морт уджавӧны? Уджавӧны 20 человек. 20 это быдӧс. И учётчиккез, это ӧтваын механизаторрез, водителлез, косильщиккез, кӧдна ытшкӧны турунсӧ, подборщиккез, силоснӧй комбайннэз, и вот Т-150 тракторрез, ӧтваын быдӧс. Кыдз и быд год, таво турун пондасӧ керны тырмӧмви. Эд не пыр погоддя сетӧ уджавны кыдз колӧ. Силос «Россия» нима сельхозпредприятие вузалӧ округись мӧдік колхоззэзӧ. Ыджытжык спрос аркмӧ тулысӧн. Отир керӧны быдӧс, мый нылӧн выннэзын. Видз вывсянь яма дынӧ машинаэз локтӧны сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Тӧн вайисӧ, видимо, 80 рейсов, 826 тонн вайисӧ за день. Просто если гоныс ӧддьӧн ыджыт, вайимӧ самый дальний поле вылісь, это в одну сторону только около, ну, 5 километров, то есть дыр, и всё равно вайисӧ уна. Зелёнӧй массаыс эм, нормально. После этого, кыдз талун ми планируем уже это завершать, силоснӧй ямасӧ тыртнытӧ, вевттьынытӧ и кайны Пешнигортӧ, сэтчин ямаэз кернытӧ. Сэтчин ямаэс учӧтжыкӧсь, конечно, сэтчин 900 тонн. Сідзжӧ колхозын ытшкӧны турун. Уджыс керӧм уна ни, но одзлань эшӧ унажык, шуис бригадир. Медбы ештыны ас кадӧ ытшкыны быдӧс видззез, отир пондасӧ уджавны кузь луннэз да быд вынісь. Ми уже бригадаас керимӧ естественнӧй турун, улучшенные сенокосы, пойма, 163 гектара ми сійӧ ытшким, 915 тонн сенажсӧ керимӧ, уже в плёнке бригадаас. А уна эшӧ керны? Да, эшӧ уна керны. Эшӧ Пешнигортас керисӧ, вот Выроваын керисӧ, и сейчас керӧны Лопатинаын. Таво туруннэс бурӧсь или? Перво, конечно, вӧисӧ умӧльӧсь, потому что тулыс вӧис кӧдзыт, а потом уже зэррес вӧисӧ, шонытыс вӧис и моментально туруныс чеччӧвтіс. То есть сенокос таво бур? Да, сенокосыс. Главное, что погодаыс сетіс кернытӧ. Му вылын уджаліссезлӧн моггезын медӧддьӧн отсалӧ нето пӧкӧталӧ погоддя. И нія надейтчӧны, мый матісь кадӧ лоас мича и нія ештасӧ тыртны быдӧс сувтӧтӧм планнэз. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарись краеведческӧй музей лӧсьӧтіс да осьтіс зэв ассяма выставка. Удж сы вылын муніс неӧтік год сьӧрна. Мый лоис итогӧн, видзӧтіс миян съёмочнӧй группа. Субботин-Пермяк нима краеведческӧй музейын чулаліс ыджыт событие. Татӧн вӧлі осьтӧм енӧж увтын виль композиция, кӧда лоис шуӧм «Пожумок». Все началось в 1916 году, когда были заложены первые растения на этой аллее. Ну, в 17-м году были изготовлены арт-объект, скамейки для этой аллеи. А вот нынче, в 18-м году, уже прошло благоустройство этой территории. Была выложена плитка и установлен арт-объект и скамейки. С этого же года начнет на базе этой аллеи работать культурно-образовательная программа для детей. Это будет такая маленькая лаборатория, где дети могут проводить круглогодично свои исследования, наблюдения за растениями. Экспозициялӧн торжественнӧй осьтӧм вылӧ ӧксьылісӧ карись оліссез. Приветственнӧй кыв шуис татісь юралісь, кӧда содтіс, мый эта уджыс лоас музейлӧн 100 годся юбилей кежӧ бур козинӧн. Мы видим экспозиции под открытым небом. Наверное, это очень хорошо, это красиво и это правильно, потому что это настраивает на встречу с историей, с культурой народа, проживающего на этой земле. Как говорится, дерево — это жизнь. Пуэз татӧн садитӧмӧсь быдкодьӧсь. Кытшӧмӧськӧ ны коласын миянлӧ тӧдсаӧсь, округын сэтшӧммес быдмӧны. Мукӧдыс миян территория понда вӧвлытӧмӧсь. Но кык год сьӧрнаӧн быдӧнныс ештісӧ нюжавны да паськӧтны ассиныс уввез. Хочется выразить большую благодарность лесоводу Нешатаеву Анатолию Константиновичу, который предоставил нам растения из школьного питомника села Пешнигорт Кудымкарского района. Это благоустроенная территория, подарок и для наших посетителей города, и гостей города, где посетители могут отдохнуть. А также это хорошая площадка для фестивалей, выставок, которые как раз будут проходить на территории нашего музея. Ну и, конечно, это же воспитание нашего подрастающего поколения. Ӧксьӧм отир шуисӧ, мый пондасӧ вовлыны татчӧ шоччисьны. Татӧн лоас бур пукавны да сёрнитны ӧтамӧдкӧт. Лоас интереснӧ синйыны и сы сьӧрын, кыдз быдмӧны пуэз. А мийӧ вӧрсӧ быдӧнным любитамӧ и кӧсъям музейыслӧ, медбы эта выставка основнӧн вӧлі, пыр сія вӧлі зелёнӧй. Экспозиция лоас радейтанаӧн уна йӧз понда. Сы отсӧтӧн музейлӧн и сідз бытшӧм территория лоис эшӧ гажажык. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудым-Ошлісь аллея чожа керасӧ бытшӧмжыкӧн эшӧ кык композиция. Кытшӧмӧсь нія лоасӧ, видзӧтіс миян съёмочнӧй группа. Скульпторрез Валентина Ракишева да Вячеслав Просвернов кутчисисӧ ыджыт удж бердӧ. Неважын Кудымкарӧ вайисӧ гранит, кӧда матісь кадӧ ловзяс зэв ассяма скульптураэзын. Мы авторы памятника Кудым-Ошу, и нам захотелось продолжить, вот, благоустраивать нашу аллею, украсить ее следующими композициями, которые вышли из книги «Сказание о Кудым-Оше». И взяли мы оттуда вот эти вот композиции, сюжеты. Это шаманка Чикыш, которая как раз предупреждает Кудым-Оша, что нельзя ходить на ту гору и делать там поселение, да, свое поселение, кар. Вот. И, значит, вторая композиция — это Пера-богатырь, который лежит на тропе лешего. Эта уджыс керсьӧ гранитісь парковӧй скульптураэзлӧн симпозиумлӧн рамкаэз пытшкын, Кудымкарын сія чулӧтчӧ медодззаись. Симпозиум проходит в рамках фестиваля-конкурса малых архитектурных форм. Там запланировано несколько мастер-классов. Один из них мы провели в День города. И еще один мастер-класс будет 13 июля. Там будет круглый стол, встреча с кудымкарскими художниками, писателями, историками, музейными работниками, где будем обсуждать, кого бы мы хотели еще увидеть на аллеях и скверах нашего парка, да, вот каких персонажей. Эта жӧ лунӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр одзын чулалас мастер-класс, кӧда коста скульпторрез мыччаласӧ пукӧт удж. Но а кытчӧдз кужись киэза морттэз пондасӧ уджавны гранитнӧй фигураэз вылын. Материал зэв ассяма, шуисӧ скульпторрез. Вайисӧ сійӧ Екатеринбург ладорись, адззисӧ Исетскӧй месторождение вылын. Сложность скульптора в выборе камней, значит, максимально, чтобы скульптура вписалась в размер камня, то есть чтобы не снимать лишнее, чтобы найти в карьере, в огромном карьере, значит, тот самый материал, который нужен скульптору. Я обошел весь карьер, он не маленький, там метров, наверное, там 200-300, наверное, в длину такой, значит, это карьер. Везде эти глыбы лежат на склонах, опасность, что они обвалятся там вот. Кран сверху не возьмет, только ближайшие камни, поэтому сложность была в том, чтобы найти максимально похожие уже на наши скульптуры камни. Ну, нашли, вот. Посмотрим, что из них получится. Гранит — эта веккез вылӧ материал. Сыись керӧм скульптураэз кольччасӧ миян потомоккезлӧ, содтіс Валентина Ракишева. И вились аркмӧтӧм объекттэз керасӧ Кудымкар шӧрын отирӧн радейтана места эшӧ бытшӧмжыкӧн. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын одзлань мунӧ «Виль шы» нима проектлӧн реализация сьӧрті удж. Уз никага, уз, уз, уз менам малин тусь. «Виль шы» — этномузыкальнӧй проект. Сійӧ гижис карись олісь Вера Мехоношина. Проект вӧлі вылына донтӧм и сылӧн реализация вылӧ иньдӧтӧм президентскӧй грант. Удж мунӧ джын год гӧгӧр. Эта кад коста вӧлісӧ адззӧмӧсь музыкальнӧй коллективвез да торья отир, кӧдна донтӧны этническӧй музыка да одзлань бы сійӧ зорӧтӧны. У нас продолжается реализация этномузыкального проекта «Виль шы». Сейчас идет очень важный процесс звукозаписи. Мы готовим к выпуску диск «Виль шы», куда войдут композиции, которые были созданы в рамках нашего проекта. Уже, думаю, к началу августа появится диск. Все записи будут выложены в свободном доступе в нашей группе «Виль шы. Коми-пермяцкие проекты» в группе ВКонтакте. Проектлӧн рамкаэз пытшкын вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь мастер-классэз. Ассяма музыкакӧт тӧдсасисӧ отир Кочёвоын, Архангельскын да Кудымкарын. Эту музыку не услышишь по радио, и она очень пока тайная, и хочется открыть ее миру больше. Проектлӧн быд участник шуис, мый этшӧм музыка нія ӧнӧдз некытӧн эзӧ кывлӧ. Но нылӧ сія ӧддьӧн гленитчӧ, быд пырся локтӧ сьӧлӧмӧдз. Проект «Виль шы» очень интересен тем, что здесь сохраняется настоящая культура коми-пермяков. Проектлӧн авторрез шуисӧ, мый нылӧн шӧр мог — керны музыка, кӧдӧ отир пондасӧ кывзыны. Сейчас очень саунд-дизайн важен для того, чтобы музыка была востребована, чтобы она стала действительно музыкальным продуктом. Презентация диска состоится 14 сентября в рамках нашего финального концерта, который пройдет в Кудымкаре, в Национальном драматическом театре имени Максима Горького. Ӧння кадся обработкаӧн отирлӧн музыка ӧктӧ ас гӧгӧрас уна том пӧлӧс. Сія отсалӧ уна морттэзлӧ мӧднёжа видзӧтны миян культура вылӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». И эта вылын быдӧс. Вились пантасям локтан понедельникӧ. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ. Бур шоччисян луннэз.